Anhaxutanhaxka ampe parari kulamalinhantani ampe, ampe enkari ók'a úni. Kulankulintsï inteni juramutini, eskari ó níntani. Anka inte juramuti uantaxka jo, kéjtakuli, axamu uiriani ampe, ka pínaxka kéjtakuli. Ka enkari jupinhaxka ampe, jatsixkari juramukua parari kulankulintani ampe. Chári jatsixka jakak'ukua pa pínaxki pakaranti, ka no uantani ampe, ka nóri ók'a ikichakueni kánhani jalani, pori no uékani uantani. Mátaru k'éri iretechalhu jalasti, anka inteksïni juramuticha ók'esti kulamalintani ampe. Enkari uék'a pakarani no pínaxku ók'ari, ka ali juramutini, polisieni, uinhachantsï, eskari no uék'a xáni uantani. Ka ístu enkari no uék'a chári alikulikua ampe íntspintani, nómbre ampe, axamu íntspini. Cháts'ï no jatsixka ampe para inteni jásï jirinhaminhantani jalani enkari no uékaxka. Ka enkats'ïni inte juramuticha alixka ampe, inte chári takuxi ampeksïni jirinhachintani ampe, inte atakueri ampe, ók'ats'ï sésikua íntspini. Ka axamu ikichakueni jámani jalani, jimini inteni ikichakueni alieni jalani juramutichani. Ka ók'ari sésikua íntspini enka t'u uékaxkari, ka ma repentkuarhu enkari jimini ísï antapalateranhaxaka tribunali alikatecharhu ísï, pa sési julits'ïtantani ampe.